Воын 300 сюрс корӧм. Комиын сигӧртісны ӧтувъя диспетчерскӧй шӧринлысь медводдза вося удж. Ӧні тэрыб отсӧгӧ звӧнитӧм примитӧны республика пасьталаысь Сыктывкарса диспетчеръяс. Тшӧтш сэні юкӧны удж и санитарнӧй авиациялысь. Медшӧрыс, медикъяс заводитісны воны коланаинӧдз ӧдйӧджык. Мы видим, куда движется бригада, то есть мы оцениваем, то есть идет она в Эжву или в любой район города, то есть можем оценить оперативную обстановку, наличие бригад. Турунвиж рӧмӧн программаын пасйӧма прӧст бригадаяс, лӧзыс — найӧ, кодъяс уджалӧны нёрпалысьяскӧд. Уджтасыс отсалӧ аддзыны став бригада ветлӧм. Тайӧ Сыктывкар да Сыктывдінса район. Найӧ и босьтӧны джын вызовсӧ, мый воӧны шӧринӧ. Луннас матӧ 1000 звӧнитчӧм, шӧркодя зільӧны 20 бригада суткиӧ. Бригады стараемся направлять. Бригадаяс ыстам корӧмъяс серти: психиатрическӧйлӧн ас тшупӧд, юкам сьӧкыд да кокньыдджык вылӧ, тшӧтш реанимациялысь индам. Тайӧ туйвывса неминуча, усьӧмъяс, сьӧкыда доймӧмъяс. Тшӧтш тадзи уджалӧ Ухтаса тэрыб отсӧг станция. Мукӧд муниципалитетъясын ӧтувъя диспетчерскӧй шӧринысь сигнал мунӧ районса бурдӧдчанінъясӧ, и сэні нин юклӧны бригадаяс. Раньше у нас оперативный отдел скорой помощи существовал. Водзын тэрыб отсӧг торйӧн, санавиация торйӧн, а ӧні ми ӧтувъя шӧрин. Уджалысьяс гӧгӧрвоӧны, мый тэрыб отсӧглӧн бригада оз вермы сэтчӧ мунны, быд диспетчер окотитӧ отсавны нёрпалысьлы. Найӧ юӧртӧны санавиациялӧн оперотделӧ. Водзын вӧлі тадзи: лои неминуча, звӧнитӧ ас скорӧй тэрыб отсӧгыс юрсиктӧ, и сӧмын мӧд лунас сыла лэбӧ вертолёт. А ӧні ми ставсӧ вӧчам. 2022-ӧд воын 633 вызов ас вылӧ босьтіс санавиация, и кадыс виччысьӧмлӧн ёна чиніс. На территории Республики Коми в 22-м году. 22-ӧд воын республикаын 90% лоӧмтор вылӧ тэрыб отсӧг воліс 20 минутаӧн. Тайӧ зэв вылыс тшупӧд. Сикт-грездъяс костын зэв ыджыд, лунвылын торйӧн. Бурыс нӧшта и быд фельдшерлӧн зіль уджын. Найӧ, содтам, быд тӧлысь сдайтӧны телефон пыр сёрни серти зачёт. Быд куим тӧлысьӧ велӧдчӧны да сдайтӧны экзаменъяс. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.